का रे नाना, भोजन पाणी तो वई गयो? अबे के लाड़ा लाड़ी रे हाथ में दे दांगे थोड़ा बहुत? हाँ, लिफाफा के पैसा के देणा पड़ेगा, हिसाब करनी पड़ेगा के? हाँ, देणा पड़ेगा के, हाऊ लागेगा यार, हाथ में देणा पड़े यार। हाँ, फोटा फोटी खेंसी रा, मां ने सब बैठा है, लाड़ा लाड़ी, सब दई रा। हाँ, दई रा। चलो चलो भाई ना, हाँ, सब। हाँ हाँ, अबार तो मारे कने खुला कोनी, मूं तो बाद में दई दूंगा। आपणा ने निकलणु है, परगाम निकलणु, पाछो दूसरा मांडा में हालणु है, अबार दई ने साला बे। जीमनू सब वई गयो है, सालो बे। ओए लाल टोपी, क्या बोलती तुम, क्या देती? हैं? हमको भी बताती, थोड़ा हम भी देती। अरे, थाकवान दे गई, हाथ में ने लाड़ा लाड़ी हाथ में। ओ तेरी की, तो ये क्या होती? अरे, आपणे जावा ने अबे जीमी लीधु, अब जाती वक्त आपणे कई के देणु पड़े। हमें पास तो कुछ है ही नहीं, हम क्या देती? पैसा देणा पड़े, पैसा थोड़ा बहुत हींचना पड़े के। हम तो दूसरा पैसा लाती, वो देती, डॉलर देती। चलो, चलो, मोड़ू वेरू, सालो, दई दा फटाफट निकला। हाँ, हाँ, चलो, चलो, चलो। चलो, चलो, फोटा खिंचाड़ता रो, चालता रो। हाँ, देर वई री फेर। हाँ, चलो यार, मारे दूसरी जगह जाणो, अबार आखिरी फोटा खींच लूं। ये आपणे काकासा नानो है, अणारो फोटो निकाल फटाफट। कस्तर कई व्यवस्था? व्यवस्था अच्छी है क्या, कस्तर है, के न्यूज है? नहीं, व्यवस्था बढ़िया है, बढ़िया है व्यवस्था, एक नंबर है, बढ़िया। शादी अच्छी करी, बढ़िया व्यवस्था, खर्चो बढ़िया करियो। हाँ, व्यवस्था अच्छी है, बढ़िया लाइन। चलो, चलो, दो जना आई जाओ, फोटो खींच लो फटाफट, यादगिरी रेगा। अरे मामो सा, ऐसा का यार मारा, आओ फोटो खिंचाड़ो। हाउ काढजे रे नाना, बच्चा फोटो, हाँ बढ़िया। अरे एक नंबर फोटो काढूंगा, कदे फोटो वगैरह थोड़ी, पूरा शादी में फोटा मैं काढिया है ने। हाँ, उभा रहियो असा, हाँ। स्माइल प्लीज। अरे का, कसी स्माइल, का कई रो, का रे नाना? दांत काढ़वा रो कई रो, दांत काढ़ो, दांत काढ़ो थोड़ा। देखा, असा जो उभा रहिजो। वाह नाना, निकरांगा, माके ढांडा केड़ा, दूध काढनू, सब करनू है, दो दिन वई गया यहाँ, निकरांगा बे। हाँ, तो निकरो तो एक बार घर जाइन मली जो, हाँ। अरे, थोड़ो सामान देणो है, ले जाजो, है नी? और मामा जी, कैसा कई व्यवस्था है? ठीक है व्यवस्था तो? हाँ, व्यवस्था तो बढ़िया है, बढ़िया है, बढ़िया है व्यवस्था। हाँ, व्यवस्था तो बढ़िया है, खर्चो तो खूब करियो, पर जिमाड़ा वाला सोरा सही नहीं है। हाँ, दारू पीने जिमाड़ा। ओ, ने नुकदी रा पत्ता ने कई सेव रा पत्ता ने, मैं तो आका मांडा में अबार रायतू नी देखूं, फिर नके बहाने आई गई, लोका कहे रायतू भी थो। रायतू नी पायु रे दादा, कर। हाँ, जो तप्पी रियो तो ने, खाली साग पूड़ी मेल दी ने, एक दाण नुकदी आई ने, सेव रा पत्ता ही कोनी। ओ, उबा उबा वाता कर रहा था तो सोरा सोरा, उबा उबा मोबाइल देख रहा था। मारे तो सेव मिली गया, नुकदी मिली कोनी, ने रायता रा दोनों ने कई मिलियो कोनी, ने इस तरह साग भाजी मेल दी ने वा खाई ना गया। अब मारे सवाद कोई कोनी, मैं रायतू पीऊंगा तो वही मन में रही गयो। ओ थारी भाई का ऐसा कर रही। अरे यार, पेला मैं कीधु तो अणा ने के अबार थी नी, दारू ने वेंडा वे गए। ऐसा करवा लगी, आप सालो, मारा हंडे सालो, आपने तो पीणू पड़ेगा रायतू। मलक वंसु ने, आ तो डरम भरी ने रायतू वंसु, वो का ढोरांगा के। अरे, ये सब नहीं, मैं कोशिश करिया वेगा। ओ न दारू नशा में रहे, सबने वगाड़े वो कुछ। हाँ, वो नशा में धुत था ना, पग तो जमी रहता कोनी। ओ दादा, पूड़ा खाई ने आया, नु भूखा उठना पड़ियो हो। नी, नी, सालो, सालो, आप मूं जिमाड़ूंगा, आपने मूं हंडे रहीने जिमाड़ूंगा, बस। का कई करा, भूख तो लागी री, खाई लागे। हाँ, तो फिर कई करा, फिर अबे के भूखा तो निकरा कोनी, खावांगा अबे, फिर मोड़ू ले, कई बात नी। बा, मैं बेटा, वही टेंट में है नी, आजे तू। सालो, मूं आई रो, 10 मिनट में आई रो, हंडे, हंडे, सालो। अरे, जिमणू है, मारे हंडे जिमाड़ूंगा आपने सबने। हाँ, सर रो फोटो ले रे, सर रो फोटो। ए भाई, फोटो ले ली, हमरी फोटो ले ली तुमने। ए, फेंडे, तुम्हारी शादी के बधाई, बहुत बहुत बधाई। धन्यवाद सर, धन्यवाद। अब हम भी निकलता है। अरे, भोजन वोजन कर्यो कि नी कर्यो आपे? कस्तर कई व्यवस्था री? ओए व्यवस्था क्या होती, कुछ नहीं होती व्यवस्था तो। उठ उठ के दुन्ना में सु नुकदी, पूड़ी, सेव खा दी मैंने। रायता वाला भी नहीं आया, मैंने तो मग्गा भर के पी लिया। हम क्या भूखी थोड़ी रहती, हम खाती, ऊपर पड़ के खाती। हाँ यार, यो बढ़िया काम रह्यो, मलक पामणा भैया भूखा रही गया, सब दारू पी पी ने पड़्या देखा है, अबार खबर मिली है मने। बा साहब और हम दोनों मिल के खाती। अरे दादा, सोरा तो सब पी पी ने, दारू पी पी ने ऊंधा पड़्या तका था ने, मैं दो ही वैसा था, मैं कियो धामू ले लो मेरे ने, बाल्टी ले लो ना, खाई पी ने रवाना हो, आपणा कोई पूछेगा। ये बा साहब हमारी फ्रेंड होती, हमको रोटी खिलाती। हाँ, ये बा साहब बहुत अच्छी होती। हाँ, पामणा पई रो तो ध्यान राखणो पड़े के अब दूर थी आया पामणा पई ने भूखा जाय तो हाऊ लागे कई। मैं सोरा सोर बुद्धि कर रहा ही तो ना, आपणे जिमाड़ो वाला मेहमान ने। अरे, अणा सबरी रेट तो अबे काढूंगा, अबे देखो, अबे निपट्यो हूँ मूं, अबे सबरी रेट काढूंगा, रुको सही। ओ, मैं देखा जिमाड़ा सोरा कड़े रे बाजा पग दई रहा था, कड़े रे दुना ढोरी रहा था, ऐसा तो कर रहा था, मलक वगाड़ वाइसो कर दो थोड़ा। ओ, एक मौड़ी ने तो हमरे बाज का पूरा सत्यानाश कर दिया, दूना ढोर दिया और रायता में पग दे दिया। अरे दादा, अणा आपणे मेहमान है तो अणा रे, मेहमान बैठे है ने, आया गोता खाता खाता धामो लई ने, धामा हमें पड़ी गई ऊपर, बाहर ने हाथ ने सब खड़ी गई, ने ऐसे ढोरा ढोर कर दी तू। अणा सबने मैं पेला ज कीधू, अणा नी पावा यार, ये सब वेंडा वेगा। अरे रुको सही, सबरी परेड उतारूंगा, रुको सही। बा, मैं चलती, बहुत दूर जाती।